Anybody know? On KPC. So I used to work there for a while. When I worked there, 16. And during 82, and now that this exhibition, it's time to, so who, he just needs to make that call, or asking the council to see if you're quizzed on information that would be blindsided. That's, I'm just saying that's the price, that you should know, we pay the guy $22. That's something we should know about that, because the guy's not here. That's why I know. Okay, well, then I say, well, let's not say we gotta take this administrator, we gotta take it to this meeting. You said don't have the answers. They don't have the patience. So that's, I'm telling you, that's the facts of it. We work in administration every single day, I just and no one's running. Okay, well, I just got the phone, the only thing is 9 hours. All right, so that's a concern. That's our community concern. Why do we only see 900? Because there's 500 kids age 900 in this community, or because there's Let's make sure they're all there. Let's make sure they're all there. All right, if it's only 5 max is 500, and there's 1,500 that are 1,800, that means we got all the 500 are regular. Yeah. So that's what I'm trying to. My concern is with housing. I know that you've been talking to council and like having the meetings, and that's what I do. So with that also, that there's some more information. If maybe we did meet or whatever, I did follow all of that. So I'm like, is it a coalition? I'm washing clothes every day, that called Xcel, they came out, they checked the pressure, they said it was 1.5 pounds, or 2 pounds, but I mean, that shouldn't have been an issue. Now, the fireworks line drives along, well, that's what the problem was with that. Since then, there, I had called on the 6th, when we start the dryer, all that heat goes into our bath. All you can smell is like what you would smell in a dryer vent. So either that creature that got in there, like it pulls through, because it didn't happen before that. So even being in our room, like you can't, I mean, close enough, but not like blowing into your bed, it's constant. So there's that issue. When I talked to someone and said, oh, that's happening, well, it's not serious, that he's going to get filed, he said, I'm going to get up there and get that fixed and check over, I stay in there now. So, the dryer's on, you're taking a shower, like, nothing's even up there, but this is ridiculous. So now we have rodents probably, I mean, if they know the way in, they're going to live there, in our attic, piling up ice down all night, along with the list of everything else that we have had, the solar panels, the own stuff, we buy calls. Other people are fortunate. It's housing. That's why housing. Public housing. So. But we're bringing it to our attention because we're not aware of all the issues, we're not the housing board. And we're trying to support the housing authority to manage the needs that they already have. We've other comments in August. It is absolutely horrible. I asked them, so if we purchase our own oven, can you put it in for us? He said, yes. And my older, like, you don't tell them that. No, we can't. We can't help you. Well, can I get reimbursed? So Mentality.